قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد ومولانا محمد في الملإ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا آمنا بمحمد ولم نره، فلا تحرمنا في الجنان ورؤيته، وارزقنا صحبته، وتوفنا على ملته، واسقنا من حوضه مشربا رويا سائغا هنيئا لا نظمأ بعده أبدا. إنك على كل شيء قدير. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ассаламу алейкум, аявлу къардашлар. Насигьатны башлагъынча айтып къояйым. Шу зикру салагьны заманында алдагъылар зикру салагьны бир этсегиз, арив болур эди. Янагъыдагъылар да зикруну арив салмагъан эди. Эс тапдырмакъ учун айтаман. Ассаламу алейкум, аявлу къардашлар. Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатыбыз оьлюге Къуран охуп, шондан болагъан пайданы гьакъындан болажакъ. Къардашлар, биз барыбыз да билебиз, тарихде, историяда гелгенге гёре, бугюнге ерли бары да алимлер бизге бир затны да етишдирмеди ислам динден. Шо бизге бугюнге ерли етишдирген затгъа Къурандан яда гьадисден бир далил, доказательство болуп тюгюл эсе. Бизге бугюнге ерли етишдирген алимлер кёбюсю, къардашлар, кёп яны. Бары да айта, инсан инсангъа пайда иш этип бола деп айта. Сав адам сав адамгъа пайда этип болагъан йимик, сав адам оьлгенлеге де пайда этип бола деп айтып, бары да алимлер, почти бары да алимлер, къардашлар, шулай сёйлей. Алимлер кёбюсю айтгъандан сонг, къардашлар, гьатта даже Къуранны, гьадисни эсгермей къойса да, алимлер айтгъан деген сёз де таман, шу айтылагъан сёз, аны гертилигине. Неге деп айтып сорасагъыз, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Имам Тирмизиден гелген: «Ла тажтамиъ уммати ала далала». Бир-бир версияларда бар: «Ла тажтамиъ кулла уммати ала далала». А мени умматымдагъы халкъ барысы да адашмажакъ деп айта. Адашмакълыкъгъа жыйылмажакъ мени умматымдагъы халкъ деп айтып, Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген гьадис бар. Ай, шу гьадисге гёре, къардашлар, алимлени, динни англайгъан, ислам динни англайгъанлар бир динни гьакъында бир зат айтгъан заманда, къардашлар, шолар ялгъан айтмас. Бирев, экев ялгъан айтмагъа болур. А кёп халкъ арасында бириси, экиси адашып къалмагъа болур. Амма халкъны кёбюсюн урушдургъан заманда кёп яны гьакъ, герти дин, ислам динни ёлуна болур. Гьали Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан гелген далиллени эсгерсек, сав адамдан оьлген адамгъа пайда боламы экен деп айтып, имам Агьмаддан, Ибну Гьиббан, Гьаким, Ибну Мажа, Абу Давуд, шулардан гелген токъташгъан гьадислер, къардашлар. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта болгъан: «Икърау Ясин ала мавтакум», оьлюге сиз Ясинни охугъуз деп айта эди Пайхаммар алейгьиссалам. Гьали бу гьадисни бир-бир алимлер заиф, осал цепочкадан гелген бир вариантны эсгерип айта, бу гьадис заиф деп айта. Ибну Гьиббан деп айтагъан алим адам айта, бу гьадис токъташгъан гьадис деп, бу башгъа цепочкадан гелген вариантны эсгере. Абу Давуд деп айтагъан алим адам айта, бу гьадисни гьакъында эсгере туруп, «Гьадисун гьасанун», арив гьадис деп айта. Гьатта токъташгъан гьадис, арив гьадис деп айтмай къойгъан эди буса, заиф гьадис деп айтагъан Пайхаммар алейгьиссаламны гьадиси заиф гьадис деп айтагъан, заиф гьадис болгъан эди буса, къардашлар, бары да дюньяда алимлерден гелген бир определённый правила бар. Заиф гьадисни де къоллама ярай деп айта. Имам Навави, бу имам Нававиге илмусунда дюньяда бары да алимлер мюкюр. Оьзюне де бугъар Гьужжатул Ислам деген атны къойду имам Нававиге. Имам Навави «Арбаин» деп айтагъан китабында бир общий шариатский правиланы эсгере. «Иттафакъа уламау ала жавазил амал би гьадиси заифи фи фазаилил аъмал». Бары алимлер, бирисине биревге къаршы чыкъмай гирип, бары алимлер единогласно къыйышып, рази болуп гелди деп айта. Сыйлы ишлеге, асил ишлеге, заиф гьадис буса да, шону къоллама ярай деп айтагъан сёзге. А шу Ясинни оьлюлени уьстюне охугъуз деп айтагъан гьадис заиф гьадис болгъан эди буса да, шуну оьлюню уьстюне Къуран охумагъа деп айтып, шу гьадисден таба Ясинни охума ярайжакъ эди, къардашлар. А мундан буса, тем более, къардашлар, токъташгъан деп айтып, Ибн Гьиббандан, гьадисул гьасана деп айтагъан Абу Давуддан, булар токъташып гелген эсе, булардан да. Имам Табарани, бу уллу алим адам, къардашлар, муну «Муъжамул Кабир» деп айтагъан токъташгъан уллу китабы бар. Онда Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадисни эсгере, къардашлар, имам Табарани. Къала Расулуллагьи саллаллагьу алейгьи ва саллам, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтды дей: «Иза мата агьадукум», сизин арагъызда эгер де бирев оьлсе дей Мугьаммад алейгьиссалам, «фала тагьбису», сиз ону сакъламагъыз дей, узакъ уьйде сакъламагъыз дей. Бир-бирде бизде тюзюн айтсакъ, кёп аз да бола, олар Москвада тура, къардашым, пуланча адам Тюменде тура, шо гелгинче къарайыкъ деп созуп къоягъанлар да бола, къардашлар. Аз-маз къарамагъа да ярай буса да, узакъ созмакъ да сёгюле. Пайхаммар алейгьиссалам айта: уьйде сакъламагъыз, дей, адам оьлген заманда. وأسرعوا به إلى القبر, нечакъы чалт бола бусагъыз да, къабурлагъа апарып, шону гёммекни гьайын этигиз, дей. Гёмюп битген заманда, وليقرأ عند رأسه بفاتحة الكتاب وعند رجليه بخاتمة البقرة. Баш янына гёмгенден сонг Алгьамны охугъуз, аякъ янына Бакъара сураны лап да ахырдагъы «Амана Расул» деп айтагъан аятны охугъуз деп айтды. Эгер де Къуранны охумакъ булан оьлюге пайда болмай эди буса, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтмажакъ эди, къардашлар, оьлюню баш янына Алгьам охуп, аякълар бар ерде Бакъара сураны ахырын охусун деп айтды. Гьали бу гьадисни гьакъында Ибн Гьажар Аскъалани айта. Бу Ибн Гьажар Аскъалани Пайхаммарны гьадислерин уьйренеген илму, мугьаддислер деп айта. Мугьаддис илмуда оьр даражагъа етишген болгъан, гьатта бу Ибн Гьажаргъа أمير المؤمنين في الحديث деген уллу сыйлы атны къойду, дей. Оьр даража атны къойду Ибн Гьажаргъа. Ибн Гьажар айта, имам Табарани шу гьадисге гьадисул гьасана, арив гьадис деп айтды, дей. Ай, оьлюню баш янына Алгьамны охуп, аякълар бар ерде Бакъара сураны ахырынчы аятны охусун деп айтагъан гьадисге арив гьадис деп айтды, дей, имам Табарани. Бу Ибн Гьажар Аскъалани булай сёйлей, къардашлар. Дагъы да, къардашлар, Ибн Мажа, имам Агьмад, Ан-Насаи, Абу Давуд, башгъа уллу алимлерден геле, къардашлар, عن معقل بن يسار, Пайхаммар алейгьиссалам асгьабасы айта, Пайхаммар алейгьиссалам айтды: يس قلب القرآن. Ясин Къуранны юрегидир деп айтды. لا يقرؤها رجل, шу Ясинни гьеч инсан охумады, ахыратында Аллагьны сюе туруп, إلا غفر الله له, Аллагьу Таала шу адамны гюнагьындан гечип тюгюл эсе. اقرءوها على موتاكم, шу Ясинни оьлюлени уьстюне охугъуз деп айтды, дей, Пайхаммар алейгьиссалам. Бу халкъ арада кёбюсю гьалда белгили, къардашлар, Ясинни оьлюлени уьстюне охугъуз деген затны маънасын чече туруп, кёбюсю айта, кёбюсю гьалда айтылына, жан базарда охусун деп айта. Амма бу сёзлени тувра маънасына перевод этип къарасакъ, жан базарда охусун деп айтылмай, мунда айтылына тувра маънада, тувра адам оьлгенден сонг оьлюню уьстюне охугъуз деп. Имам Табарани де, имам Шавкани де: اقرءوها على موتاكم, сиз Ясинни оьлюлени уьстюне охугъуз деп айта, гьадисни маънасын чече туруп, бу эки де имам айта, адам оьлгенден сонг уьстюне Къуранны, Ясинни охугъуз деп айта, маъна бере Пайхаммар алейгьиссалам деп айтды, дей. Амма токъташгъан сёз, къардашлар, жан базарда адам оьлме турагъан заманда Ясинни охумакъ да суннат, ва адам оьлгенден сонг да, гьали биз къабурлагъа баргъан заманда охуйбуз чу да, къардашлар, Ясинни охуйбуз, Табарак, Амма охуйбуз, къабурларда да шу Ясинни охумакъ да суннатдыр. Бу Къуранны оьлюлени уьстюне охума ярамай деп айтагъанлар, олар не затгъа аркъа таяп сёйлей, къардашлар? Бир затны этме ярамай деп айтгъан буса, олар шулай далилим бар, шо саялы Къуранны оьлюлеге охума ярамай деп айтаман деп айтмагъа бир далил де болмай герек. Гьали шу Ясинни яда Къуранны оьлюлеге охума ярамай дегенлер Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелтире сёзюн. Ону да толу кюйде тюз англамай айта, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: إذا مات ابن آدم انقطع عمله. Адам пайхаммарны уланларындан бириси оьлсе, дей, ай, инсан оьлген заманда о этип турагъан амаллардан къыркъыла, уьзюле деп айта. Уьзюлмей боламы, къардашлар? Адам оьлгюнче алда юрюй, адам оьлгюнче алда олтура, эретура, намаз къыла, я тарыгъына бара, я тарыгъына геле, гьар бир тюрлю-тюрлю къуллукълар эте. Адам оьлген сонг къолу-буту тербетип болмай, этип турагъан амаллар уьзюле инсан. Гьали мундан таба бирлери айтмагъа сюе: адам намаз да къылып болмай буса, Къуран да охуп болмай буса, о адам яхшы амаллардан къыркъыла, яхшы амаллардан къыркъылса, савапдан къыркъыла, оьлгенден сонг огъар бир зат да болмай деп айтмагъа сюегенлер бар, къардашлар. Мундан Пайхаммар алайгьиссалам айтмай чы, къардашлар, оьзю намаз къылып болмай буса, яхшы амаллар этип болмай буса, башгъалар огъар кёмек этип болмай деп айтмай мунда Пайхаммар алайгьиссалам. Мисал учун, гьали сизге бир англаяр кюйде бир мисал гелтирейим. Адам яхшы кюйде аврувлар авруп, тербенип болмай, тёшекге тюшген. Любой адам айтажакъ: «Валлагь, бу оьзюне бир кёмек де, бир зат да этип болмай», — деп. Неге? Оьзюню къуллугъун этип болмай буса, шогъар бир зат, оьзюне пайдалы зат этип болмай деп айтмай, дагъы не зат айтажакъ, къардашлар? Тек авруйгъан адам оьзю оьзюне къуллукъ этип болмай буса, мунда биз англама тарыкъ тюгюлбюз чю, къырыйында уланы, къатыны, агьлюсю, яда атасы, яда яшы авруйгъан адамгъа кёмек этип болмай деп айта. Шону йимик адам оьлген заманда, къардашлар, шо оьлген адам оьзюне пайдалы болгъан зат этип болмай буса да, ондан артына къалгъан уланлары, яшлары, шолар кёмек этип бола, къардашлар. Бу гьадисни артын узата туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: шо адам агъылып гелген саваплардан къыркъыла уьч затдан къайры. Бириси садакъатул жария. Адам оьзю сав заманында халкъ пайда алып болагъан бир яхшы иш эте. Шо яхшы ишинден халкъ пайда алып тургъан чакъы заман, шо оьлген адамдан къыркъылмай, уьзюлмей, шо оьлген адамгъа агъылып тургъан савап бар, дей. Мисал учун, адам сав заманында кёпюрлер эте, сав медресени эте, межитлени онгара, сав заманында ёлланы онгара, сав заманында терек орната, сав заманында асфальт сала, сав заманында, не билейим мен, халкъ пайда алып болагъан кюй газ тарта, татавланы онгара, эгер канализацияланы онгара, халкъ пайда алып болагъан кюйде. Шо адам оьлген заманда, шо халкъ шо оьзю этген ишинден пайда алып тургъан чакъы заман, шо оьлген адамгъа да агъылып, къыркъылмай гелип турагъан савап бар, къардашлар. Ярамаса, адам оьлген заманда, оьзю сав заманында артындан иманлы, динли авлет этип къоя. Гьар заман дуа этмек булан, шондан да къыркъылмай болагъан савапдан. Яда оьзю сав заманында пайдалы илмуну къоя. Китап яза, ярамаса, гьалиги заманда, къардашлар, видеогъа снимать этип, телефонлагъа сала ваъза-насигьатны. Инсан оьлген заманда шо ваъзасы, насигьаты телефонларда бар чакъы заман, шону илмусундан, шо насигьатындан халкъ пайда алып тургъан чакъы заман, оьлюге, къардашлар, агъылып гелген пайда бар. Сынташны гёрсетемисиз салмагъа? Сынташны Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген, асгьабалардан гелген гьадис бар. Белги болсун учун, адам не ерде гёмюлген билмек учун, гиччирек шулай сынташ салсын деп айтып, гьадисде де шулай эсгерип геле, къардашлар. Бу запись этме яраймы огъар? Сонг аты нечик билип бола? Мени асилларым, гьали шундан гелсе, менден сонг яшлар. Гьали мен эки атамны билемен, уьчюнчю атамны билмеймен мен гьали. Неге? Язылмагъан. Язып салма тарыкъман. Къанча да, допустим, биревге салмай, ташда салып къоя. Ону ким биле, ким биле, не оьлген, нечик бар, огъар охума тарыкъ, язсын деп айтагъан башлагъан. Тек шу гелеген гьадислеге гёре уруштуруп айтаман, къардашлар. Адам оьзюню ювукъ адамына, къардашына пайда этмеге бола деп айта. Адам баргъан заманында, ола мени атам, яда мени анам, яда мени агъам деп айтып билсе, арив болур. Адам оьзюню адамыны уьстюне гелген заманда юреги бираз бек ачыла. Аллагьу Таала бек тилеме башлай оьзюню адам гёрген заманда. Китапларда сынташ уьстюнде оьлген адамны атында, атасыны атында, тувгъан еринде, къачан оьлген, къачан гёмюлген, шулай язса, башгъа ондан гюнагь да болмас, зарал да болмас деп айтып эсгерип геле. Тек гьалиги заманда билмек учун шулай язса да, арив болур. Гьали оьлген адамлар, къардашлар, шондан пайда болмай боламы? Эгер де Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтып тура буса, батылып барагъан адамгъа ошайдыр оьлген адамлар. Батылып барагъан адам нечик кёмек умут эте? Оьзюню къолун узатагъан адам болмасмы? Бир аркъанны ташлайгъан адам болмасмы деп айтып, нечик умут эте? Шо кюйде оьлген адам да оьзюню артындан къалгъан агъасындан, инисинден, уланындан, къурдашындан, шолардан бир дуа болмасмы экен деп айтып умут этер дей Пайхаммар алайгьиссалам. Эгер де инсангъа пайда болмай буса, пайда болмайгъан затны умут этер эдими, къардашлар? Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Инсан дуа этип, оьлген адамланы тапшурса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «كانت أحب إليه من الدنيا وما فيها». Шо этген савгъаты дюньядан да, дюнья ичинде тыгъылып толгъан малдан да, матагьдан да артыкъ болур дей. Эгер де авлети атасыны уьстюне барып: «Я Аллагьым, шу мени атамны гюнагьларын геч», – деп айтып, Абдуллагьына, атасына савгъат барса, геч деп айтмакъ булан, дуа этмек булан, шогъар дюньядан да, дюнья ичи тыгъылып толгъан малдан да, матагьдан да артыкъ дей шондан болгъан савап. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Биревге эгер бай адам гелип, бир багьалы машин берсе, яда буса бир уллу уьй тигип берсе, яда буса яхшы гёрюп къолайча акъча берсе, яда бир уллу байлыкъ берсе, инсан нечик сююне? Ай, биз, сав адамлар, аз зат буса да дуа этмек булан, шо оьлген адам шондан да артыкъ бек сююне. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу Мугьаммад алайгьиссаламдан бир гьадис эсгере. Бу алда оьлюге пайда, сююнмек гьакъында гелди. Гьали дуа этмек булан шондан пайда бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Аллагьу Таала женнетде оьзюню къулларына да береген даражаларын артдырар», – деп айтды. Гьали женнетге гирген заманда оьзю этмеген амаллар саялы да дагъы да артыкъ этип, Аллагьу Таала уллу ниъматлар, даражалар берип гёрген заманда, о Аллагьны къулу айтар: «Я Рабби, Аллагьым, мунча уллу даражалар бергенсен, мен шунча уллу даражалар берерим этген ишим де ёкъ. Не зат саялы, гьей Аллагьым, магъа бердинг бу сыйлыкъланы?» – деп айтып, о Аллагьны къулу айтар дей. О заман Аллагьу Таала айтар: «باستغفار ابنك لك». Сени артынгдан къалгъан авлетинг: «Гьей Аллагьым, мени атамны, яда анамны, яда оьлген къардашымны гюнагьын геч», – деп айтып дуа этген саялы бердим деп айтар дей Аллагьу Таала. Абу Давуддан гелген башгъа гьадис. Бир Бану Салма деп айтагъан тухумдан бир гиши гелип, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси». Бу, къарагъанда, ата-анасы сав заманда яхшы иш этип турагъан, кёмеги тиеген яш болгъан буса ярай. Пайхаммар алайгьиссалам айтды: «Я Расулаллагь, гьеч дагъы яхшы иш къалдымы, шону этмек булан анама, атама яхшылыкъ этмеге болагъан?» – деди. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтды: «Бар, дагъы да хыйлы яхшы ишлер бар, ону этмек булан сен ата-ананга яхшылыкъ этип болагъан». «Не затдыр?» – деп айтып сорагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Оьлген ата-ананг саялы намаз къыл», – деген. «Оьлген ата-ананг саялы геч деп айтып дуа эт», – деген. Бу намаз къылсын деген заманда мунда бир-бир китаплар булай геле, къардашлар. «Нузгьатул мажалис» деп айтагъан китапда айта: эки ракаат сюннет намаздан къылып, Алгьамдан сонг «Алгьакумут такасурну» охуп бир керен, Аятул Курсини охуп уьч керен, Къулгьуну охуп, артындан Къулагъузланы охуса, шондан болагъан савапланы, гьей Аллагьым, сен билесен, мен ниятны шу намазны къылып тура къылгъанымны, шу къылгъан намазгъа болагъан савапны мени оьлген атама, анама тапшур деп айтып, инсан тапшурса, шондан болагъан савапны, шондан болагъан, оьлюге болагъан кёмекни биле эди буса, инсанлар гьар гюн ахшам шо намазны къылмай къойса, къоймас эди. Шолай намаз къылгъанда шондан болагъан савапланы оьлюге тапшурса, гьар гезик Аллагьгъа тилеп, атам-анам гюнагьын геч деп айтып тилер деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам. Эгер де атанг яда ананг сав заманда биревге сёз берген эди буса, сёз тутмакъ бек уллу зат, къардашлар. Шу атам яда анам сёз берген эди, мен шуну сёзюн яшавгъа чыгъараман деп айтып, шуну сёзюн яшавгъа чыгъарса, яда буса шу къардашлыкъны юрютсе, гьали ата-бабалары бир, яшлары бир-бирине эрише. Къардашлар, яшлары, тайпа-тухум, ата-бабалар бетин этип, олар татывсузлукъну къоюп, сёзюн, затын къоюп, арасында къардашлыкъ юрютсе, яда буса атасыны, яда анасыны къардашларына ювукъ болуп къардашлыкъ юрютсе, шу этген яхшы амаллары саялы атасына, анасына яхшылыкъ болур деп. Башгъа бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир гиши сорагъан: «Я Расулаллагь, мени анам оьлген, мени анам саялы садагъа этмеге сюемен», – деп айтды. «Садагъа этмек пайда боламы?» – деп айтып сорады. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Пайдасы да бар, сен садагъа эт», – деп айтды. Гьали бизде айтылып да къала, къардашлар, оьлгенден сонг шу пакетлер бермегиз, токътатыгъыз, этмегиз деп айтылып да къала, къардашлар. Садагъа бермеге ярамай деген зат ёкъ, къардашлар. Садагъаны гесип гьарам, ярамай деп айтса, ислам дининден чыгъа. Не Къуранда, гьадисде токъташып, гьадисде бар саялы, садагъадан инсанлагъа пайда бар деп айта. Амма шу садагъаланы, шу пакетлени бермегиз деп айтагъан затны маънасы, гьалиги артдагъы заманлар кёбюсю гьалда гёземелликге айланып бара, къардашлар. Олар бирев этип боламса, он адам этип болмай, намусгъа да, якълагъа гирип, борчлагъа гирип, къардашлар, гёземелик учун садагъалар эте. Шу гёземеликге садагъа этмек булан, къардашлар, ондан пайдасы болмайгъан саялгъа, шу адам оьлген заманда шу береген пакетлени токътатыгъыз. Адам оьлгенден сонг нечакъы боламса да, гючюгюзге гёре садагъа этигиз деп айтылып да къала, къардашлар. Тек оьлюлеге садагъадан кёп пайда бар. Оьзге гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир къатын сорай деп айта: «Я Расулаллагь, Аллагьу Таала гьажны борч этген вакъти мени атам уллу эди». О сав болгъан, о къатынны атасы. «Мени атам уллу эди. Мени атам уьйден ат арбагъа да минип болмай гьажгъа бармагъа. Гьали атам саялгъа гьажны ишлерин къылмагъа болурму, гьей, я Расулаллагь?» – деп айта. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «Сен нечик ойлашасан? Эгер де сени атангны борчу бар буса биревге бермей къалып, шу атанг саялгъа сен шу борчну берсенг, сен борчну бергенлерден болурмусан?» – деп айтып сорагъан. О гиши айтды: «Болурман, – дей. – Ата саялгъа борчну берсе, борчдан къутулмаймы дагъы?» О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтгъан бугъар: «Аллагьны борчларын алда этмек сен дагъы да бек тийишлисен», – деп айтгъан. Атанг саялгъа да гьажны къылмагъа ярай деген затны англатды Пайхаммар алайгьиссалам. Биз барыбыз да билебиз, мунда гьажгъа барып болмайгъан, авруйгъан, шулай савлугъу ёкъ шулай адам саялгъа да гьажгъа бармагъа ярай. Оьлген адамгъа да ярай, къардашлар, гьажгъа бармагъа. Гьали гьаж деп айтагъан зат не затдыр? Гьаж деп айтагъан зат биз ният этебиз. Гьажгъа бармакъ учун ёлгъа барабыз. Ният этгенинде болагъан савап оьлюге геле, къардашлар. Гьажгъа барагъанда болагъан савап оьлюге геле. Игьрам байлагъанда болагъан савап оьлюге геле. Арапа тавгъа барамса, Муздалифагъа барамса, Сафа-Марвагъа барамса, Каъбаны дёрт де янына буруламса, Маккагъа барамса, Мадинагъа барамса, гьар бир этген ишлери болагъан савабы оьлюге бола. Къуран охуймуса, салават саламса, зикруллагь саламса, Мугьаммад алайгьиссалам равзасына барамса, шондан болгъан чакъы савап оьлюге бара, къардашлар. Шунча этген яхшы ишлерден болагъан савап оьлюге боламса, сиз нечик ойлашасыз, къардашлар? Эгер де оьлюге Къуран охуса, ондан пайда болмас. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа дагъы да бир керен сорады деп айта: «Валлагь, мени анам оьлген, анам саялгъа ораза тутмагъа яраймы?» – деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Ананг саялгъа да оразаны тутмагъа ярай». Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан къайры, къардашлар, бу оьлюге Къуран охумакъ да ярайгъанлыгъыны гьакъында асгьабалардан гелген кёп гьадислер де бар. Ибну Умар разияллагьу ангьу айта: «Юстагьаббу ан юкъраа алал къабри баъда дафни аввала суратал Бакъара ва хатимагьа». Адам оьлген заманда суннат дей болгъан Ибну Умар, баш янына Алгьамны охуп, аятлар бар янына Бакъара сураны ахырын охумакъ суннат деп айта эди. Шуну гьакъында имам Нававий Азкару Нававий деп айтагъан китабында эсгере, къардашлар. Шуну гьакъында толу кюйде билмеге сюегенлер шу китапланы шунда кёп бар. Дёрт де мазгьабны эсгерсек, имам Шафи мазгьабдагъы уллу алим адам имам Заъфарани айта: «Ва мен бир керен имам Шафиге сорагъанымда, – айта, – шу оьлюге Къуран охумакъны гьакъында». О заман имам Шафи айтды дей: «Ла баъса бигьа, оьлюню уьстюнде Къуран охуса, ондан башгъа зарал болмас, пайда болуп тура». Имам Шафи мазгьабдагъы уллу алимлер барысы да айта туруп гелген, къардашлар, бугюн гелди, оьлюню уьстюне бир аз сама Къуранны охугъуз. Амма савлай толу кюйде Къуранны охусагъыз, дагъы да арив болур деп. Шу толу кюйде охуса Къуран деп айтагъан ерде, шунда Къуранны ичинде хабар бар да, оьлюню хабарын охуйму да? Ясинни охусун, Табаракны охусун, ону да охуйму? Къуранны охугъан заманда, къардашлар, бизге Аллагьу Таала рази къала. Аллагьу Таала бизге рази болгъан заманда Аллагьу Таала бизге савап яза. Аллагь бизге савап язгъанда, биз Аллагьгъа тилейбиз: «Гьей Аллагьым, сен магъа шу язгъан савапгъа бола, сен магъа язгъан савапны шу мени оьлген атамны жанына етишдир», – деп айтып, шулай багъышлайбыз, къардашлар. Онда хабар болсун, яда гьукму болсун, не зат тюше болсун, Аллагьу Таала бизге айтгъандан сонг, шу Къуранны охумакъ булан мен сагъа рази къалажакъман сонг, охума адамны ихтияры бар, оьзю сюйген дин къардашына тапшурмагъа. Бу айрыча къошуп да ёкъ да охума. Къуранны айланма. Гьа, Къуранны башындан ахырына ерли охуса, арив болур. Амма лап да кёбюсю гьалда эсгере оьлюлеге къулгьулар охусун деп айтып, кёбюсю гьалда эсгере оьлюлеге Аят Курсуну охусун деп айтып, кёбюсю гьалда эсгере Аман Расулну охусун деп айтып, кёбюсю гьалда эсгере оьлюлеге охугъан заманда гьадислерде кёбюсю гьалда эсгереген Алгьамны охусун деп айтып эсгере. Имам Къуртуби айта, къардашлар. Имам Абу Ханифа мазгьабда «Табйинул Хакъаикъ» деп айтагъан китапда имам Зайлагьи айта: агьлу сунна вал жамаа, агьлу сунна вал жамаа деп айта Мухаммад алейгьиссалату вассаламдан башлап пайхаммарны ёлунда юрюп турагъан уллу герти алимлер. Агьлу сунна вал жамаа барысы да токъташды деп айта, имам Абу Ханифа мазгьабда китапда айта. Оьлюге гьар бир яхшы зат этип, шо этген яхшы ишни савабын оьлюге тапшурмагъа ярайды. Мисал учун, Къуран охугъан заманда Аллагьу Таала сагъа савап яза, шо язылгъан савапны оьлюге тапшурма ярайды. Имам Къуртуби айта, къардашлар, муну «Ат-Тазкира» деп айтагъан китабында бар, халкъ арада белгили. Айрокъда Дагъыстандагъы алимлер кёп де муну къолламагъа къоллай. Бу айта, шу масъалагъа, оьлюге пайда боламы Къуран охумакъ булан яда башгъа оьзге яхшы ишлер этмек булан, тапшурмакъ пайда боламы, болмаймы деп айтып, шу масъала тюшген заманда имам Къуртуби айта: шо масъалада бизин мнениябыз алдагъы алимлени мнениясына бир гьалда къыйышып геле. Шолар да айта эди, оьлюге Къуран охумакъ булан пайдасы бола деп айтып, биз де шолай айтабыз деп айтды деп, къардашлар. Имам Агьмад мазгьабда, къардашлар, имам Агьмад мазгьабдагъы уллу алимни эсгерейим. Абу Бакр Марвази деген айтагъан уллу алим адам. Бу алим адам айта: мен бир керен имам Агьмадгъа сорадым деп айта. Мен имам Агьмад айта туруп эшитдим: «إذا دخلتم المقابر اقرؤوا آية الكرسي وثلاث مرات إخلاص». Сиз къабурлагъа баргъан заманда Аятул Курсини охугъуз ва артындан уьч керен къулгьуну охуп, шу оьлюге тавушугъуз деп айтды. Тавушдуругъуз деп айтды. وقولوا اللهم اجعل فضله لأهل المقابر. Гьей Аллагьым, шу мен охугъан Ясинге де, къулгьулагъа болагъан сыйлыкъланы шу оьлюге етишдир деп айтып, Аллагьгъа тиле деп айтды дей Ибну Тажи айтагъан. Имам Агьмад мазгьабда деп айтып юрюй, къардашлар, Ибну Таймия деп айтагъан бир алим адам болгъан. Бу оьлюлеге Къуранны охума ярамай деп айтагъан адамлар шу алимге де тынглайгъан кюй бола, къардашлар, шуну признавать эте. Гьали бу Ибну Таймия айта. Муну «Мажму Фатава» деген токъташгъан кёп эркин язгъан китабы бар. Онда 24-нчю томунда язылгъан: «من قرأ القرآن محتسبا». Ким Къуранны таза ният булан охуса, «وأهداه إلى الميت», шо Къуранны охугъанда болагъан савабын оьлюлеге тапшурса, шо оьлюге пайда берир деп айтды. Гьали бу Ибну Таймия деп айтагъан алим адам айта: эгер де инсан токъташса да юреги булан, сав адам, мисал учун, сав адам оьлген адамгъа пайда этип болмай деп айтып, шону токъташмакълыгъы батылдыр, тюз тюгюлдюр. Мухаммад ибну Абдул Вагьгьаб «Агькаму таманнил мавт» деп айтагъан китабында айта: «من دخل مقابر فقرأ سورة يس خفف الله عنه وكان له بعدد من فيها حسنة». Эгер де инсан къабурлагъа гирген заманда Ясинни охуса, Аллагьу Таала къабур азабын енгил этер. Ва шо къабурну ичинде нече адам бар буса, шо адамланы санаву чакъы савап язылар шо Къуранны, Ясинни охугъан адамлагъа. Шулай деп, къардашлар, оьлюлеге Къуран охумакъ да яхшы зат, оьлюлени артындан салаватла салып, зикруллагь салмакъ да яхшы зат. Я Аллагь, Аллагьу Таала барыбызгъа да гюч де, къуват да берсин, я Аллагь, Ясинлени охуп, Къуранланы охуп, оьлюлеге тапшурмагъа. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.